Se tonali, ijkuak omochiu in tlaltikpak, ijkuak oneski in yolkame totajtzin, in koyotl ononots ika totajtzin ihuan omotlajtlajti kox kuali kinkuas ipiltzitzinhuan. Achtopa monekis timotsahuas. Intla motsahuas kuali tikinkuas in yolkatzitzin. Kema, nimotsakuas. Kema, nimotsakuas. Tlakuatsin, tlakuatsin, kanin tinemi, mopampa, mopampa nichokaninemi. Tlakuatsin, tlakuatsin, kanin tinemi, mopampa, mopampa nichokaninemi. Oyau se tonali, amo otlakuaya. Ijkuak onejnentaya, okajsik se tlakuatsin, tlen okitlajtlani. Tleika tihuetziti? Ipampa amo nitlakua. Ihuan tleika amo titlakua? Ipampa onimotlajtlajti totajtzin kox kuali nikinkuas in yolkatzintzin ihuan onechokonili: Kema, yese achtopa nikneki timotsakuas, ipampa nimotsatok. Okachi kuali xiatli, xikoni neuktli. Amo, amo. Ipampa nechitas totajtzin ihuan satepan ayakmo nekuas nikinkuas in yolkatzintzin. Ximopacho, xikoni, xiatli ihuan nimitskamapopoas. Kuali, kuali, kuali ka. Okalaki ikamak ihuan opeu atli. Ijkuak otlayeko, in tlakuatsin okili: Xihuala, xihuala, nimitskamapopoas, yese xiskopi. In koyotl okijto, ihuan in tlakuatsin okikamapojpo ika imatlapan in metl, ihuan okili: Axkan kema ye kuali tias. Ijkon oajsi in totajtzin. Tleika tikonik neuktli? Amo, amo, amo nikonik. Xikamatlapoa. In koyotl okamatlapoa, ihuan totajtzin okitak huitztli itech ikamak in koyotl. Ijkuakon okijto: Otikonik neuktli, axkan amo tikinkuas nopiltzitzinhuan, ipampa nikintlasojtla. Nimitsmakas tlen tikuas, ihuan noijki se kuali tlajtlakoli, ipampa tihualmoyolnojnotsas, nik omitskaya in tlakuatsin. Amo, amo onechkaya, okinekia nikonis neuktli. Tlakuatsin, tlakuatsin, kanin tinemi, mopampa, mopampa nichokaninemi. Tlakuatsin, tlakuatsin, kanin tinemi, mopampa, mopampa nichokaninemi. In koyotl ochokatka, ihuan okijto: Híjoles, ayakmo nikuas huelik nakatl. Axkan nimitsajsis, tlakuatsin, ihuan nimitskuas, ipampa otinechkaya ihuan nikonik neuktli. In koyotl oajsi in tlakuatsin, ihuan okili: Axkan kema, tlakuatsin, nimitskuas, ipampa tinechkaya, otinechili nikonis neuktli, ihuan onikonik. Akin omitsonkaya? Ne amo nikixmati nel, ne nikan nipalehuitika inin texkatl tlen ye huetzi, ihuan tleka tinechkua? Huetzis. Okachi kuali xinechpalehui, amo ye huetzis. Xinechpalehui, xinechpalehui. In koyotl omopajpachojta ixko in texkatl, ihuan okipalehuijtoya. Ijkuak omotlachili, ik tlami okitak ayakmo nesi in tlakuatsin. ¡Híjole! Okajkajta in texkatl ihuan okitak amo melahuak huetzi. Omotlalo, kitemojtinemi ihuan okijto: Axkan nimitsajsis, nimitskuas. Tlakuatsin, tlakuatsin, kanin tinemi, mopampa, mopampa nichokaninemi. Tlakuatsin, tlakuatsin, kanin tinemi, mopampa, mopampa nichokaninemi. Yajti in koyotl, oajsi in tlakuatsin ipan se nopali, kikuatika nochtli, ihuan okijto: Axkan kema nimitzkuas, nimitzkuas ipampa tinechkaya, otinechili kil huetzis in texkatl, ihuan amo huetzi. Amo, ne amo nikua texkatl, omitzkaya se texkatlakuatsin. Ne amo, ne nikua nopali. Tikneki se nochtli? Kema, kema, xinechmaka se nochtli. In koyotl okitek se nochtli, okipojpo, ihuan okili: Xiskopi ihuan xikamatlapoa. Kitlamochili ikamak, ihuan okili: Tikneki okse? Kema, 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 xinechmaka, xinechmaka. Okitek okse in tlakuatsin, ihuan okili: Xikamatlapoa ihuan xiskopi. Oktlamochili ikamak, ihuan in koyotl otzajtzitehua. Tleika? Ipampa in tlakuatsin okitlamochili ika nochtin huitztli. In koyotl omokamapojpo, ihuan okijto: Axkan kema nimitzajsis, ihuan nimitzkuas. Tlakuatsin, tlakuatsin, kanin tinemi? Mopampa, mopampa nichokan ninemi. Tlakuatsin, tlakuatsin, kanin tinemi? Mopampa, mopampa nichokan ninemi. Onejnentaya in koyotl, oajsik itlan se kuahuitl. Ompa oyeya in tlakuatsin tlakpak, tlatlachia nochi. Axkan kema nimitzkuas. Tleka, tleka tinechkuas? Ipampa tinechkaya, xiktemo. Axkan kema nimitzkuas, ipampa amo tikpojpo in nochtli ihuan ijkion tinechtlamochili. Ah, omitzonkaya in nopaltlakuatsin. Ne amo, ne nika tesihuitl. Xikita, ye huitz in tesihuitl, kiahuis, xikita, ye huitz in tesihuitl. Paya inin petlatl, ximotlakenti, ne nipetlachihua. In koyotl amo okipiaya chikahualistli, omotlankuaketza, ihuan omotlakenti ika petlatl. In tlakuatsin otlejko huejkapan ihuan ompa okualtetepacho. In koyotl otzajtzik ihuan in tlakuatsin ocholo. Axkan kema nimitzkuas, tleka otinechkitski ika tetl. Tlakuatsin, tlakuatsin, kanin tinemi? Mopampa, mopampa nichokan ninemi. Tlakuatsin, tlakuatsin, kanin tinemi? Mopampa, mopampa nichokan ninemi. Oajsito in koyotl in tlakuatsin kanin oyeya miek huexolome. Okitak in tlakuatsin, ihuan okijto: Axkan kema nimitzkuas. Tleka, tleka tinechkuasnekis? Ipampa onechtetepacho, ihuan tinechili ye tesihuitl. Amo, ne amo melahuak, ne amo nikua tesihuitl, ne nikinkua huexolome, miek huexolome. Ihuan intla tikneki se, xiktemo. Xinechkitskili, xinechkitskili. Amo, intla tikneki, xikitski. Híjoles. Kuali, kuali, nikinkitskiti, nikinkitskiti. Opeu kintokatinemi, ijkuak okitak tlen amo melahuak huexolome, yejuan tzompilome. Ihuan opajpatlani, ijkuak okita akmo itla ka. In tlakuatsin noijki ayakmo onesi. Tlakuatsin, tlakuatsin, kanin tinemi? Mopampa, mopampa nichokan ninemi. Tlakuatsin, tlakuatsin, kanin tinemi? Mopampa, mopampa nichokan ninemi. Nikan tlami inin sasanili. Tlasokamati. Bueno, suenen muy fuertes esos aplausos para este grupo 102 de Lengua y Cultura Náhuatl de la sede de la UNAM. Bueno, los personajes, como narrador, Alejandro. Como Totajtzin, Dios, Kevin. Como Koyotl, Coyote, Carla Bordenave. Como las voces del Coyote, Ulises y Manuel. Como el Tlakuatsin o Tlacuache, Carla Samarcanda. Como las voces del Tlacuache, Rosalía y Anaí. Como los Tzompilome, Zopilotes, Emanuel, Leonardo, Kevin, Martín y Javier. Como los efectos especiales a cargo de Emanuel Marconi, Faustino y Emanuel. Bueno, su servidor, José Enrique Romero. Muchas gracias, esperamos que les haya gustado esta historia. Y bueno, pues esperemos volver a contar en otra ocasión con ustedes, con su grata presencia y poder crear otra escenificación más como esta. Tlasokamati huel miek.